Ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi maulid, lamun tekena maulid, jemaah, arti niki waktu lahir atau tempat lahir. Lamun tekena mauludun, yang dilahirkan atau saq telahiran. Lamun tekena maulud niki isim maf'ul, laguq tepiaq dari isim makan atau isim zaman, teparan aran maulid, waktu atau tempat lahir. Sakat lamun telumbar jok Mekah niki, leq sekitar 100 meter oleh Masjidil Haram jok kebat lauq, leq nika araq maulid Nabi atau tempat lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, قال تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Maksud ayat niki, ndeq kutus sida Muhammad, manik Allah, kecuali ada saq jadi rahmat tipaq selapuq alam. Sampun baru kejelasan salah satu kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq tiang pelungguh sami niki saq jari umat, saq sampean maraq leq khutbah saq baruq niki. Lalu dan kejelasan niki, oleh dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah taq jadi rahmat. Jadi saq ndeqman lahir Rasulullah, saq teparan aran Mekah niki, kehidupan manusia ibarat binatang. Sai saq kuat ia berkuasa, sai saq sugih milu jari penguasa, sai saq lemah ia jari anak buah. Nah, mena niki. Jadi, terus kembe teparan aran kaum jahiliyah dengan-dengan Mekah, saq ndeqman araq Rasulullah atau saq ndeqman lahir Rasulullah. Sekarang leq Mekah waktu nika, dengan-dengan Mekah piaq angin di patung, wah saq piaq patung, maliq patung saq bin piaq niki, ia bin sembah. Nah, ia waktu paran sangat bodoh niki, nia piaq patung, wah saq piaq patung malah nika, maliq ke sembah patung saq bin piaq niki. Jadi kejelasan di dalam kitab, keluweq patung saq sembah isi dengan-dengan Mekah, saq keliling Ka'bah, araq 360 patung. Saq 360 patung niki, aran patung-patung niki, Lata, Mana, dait Uzza. Jadi, aran patung-patung dengan kafir Quraisy niki, Lata, Mana, Uzza. Nah, keluweq maraq atur tiang saq baruq niki araq 360 patung. Ia bin sembah isi dengan-dengan jahiliyah. Diutuslah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan memberantas ajaran-ajaran seperti itu. Maraq enten tiang pelungguh sami niki sampun wikan leq tanggal 12 Rabiul Awal, kelemaq Senin masih utak-utak, pas bertepatan kanca 22 April 571 Masehi. Oleh kelemaq Senin niki, telahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selaku tahun saq lahir niki teparan aran Amul Fil. Ya mangkin ya tiang cerita yang sekediq kembe ampun teparan aran tahun gajah. Ampun teparan tahun gajah, awal tahun niki 12 Rabiul Awal, waktu niki bulan April, leq awal tahun niki apakah tahun Hijriah atau tahun Masehi waktu niki, leq awal tahun Sopoq gubernur Yaman, aran gubernur niki Abrahah. Saq jari raja leq waktu niki leq Mesir teparan aran Zunuas. Zunuas niki bedue gubernur tu leq Yaman teparan aran Abrahah. Abrahah niki sanget isi sombong, sanget isi takabur. Nabi leq Abrahah, saya keberatan. Kurang ajar manusia-manusia ini, katanya, mengapa manusia-manusia ini selalu pergi ke Mekah dan berkunjung bertawaf di Ka'bah? Saya sekarang ie ke piaq kuil leq Yaman. Mun piaq kuil leq Yaman waktu niki sanget isiq solah, sanget isiq megah. Kembeq ampoq piaq kuil? Sebagai tandingan daripada Ka'bah. Demen wah jari kuil saq piaq niki isiq Abrahah, mun suruh dengan-dengan Yaman, dengan-dengan luar Yaman dateng ziarah ojok Yaman, to leq kuil saq mun piaq nike. Laguq dengan ndeq naraq mele. Ndeq naraq dengan mele ojok Yaman, ziarah ojok kuil saq mun piaq isiq Abrahah niki. Timaq saq suruh isiq Abrahah lalo ziarah ojok kuil saq araq to leq Yaman saq piaq isiq Abrahah. Orang-orang selalu pergi ke Mekah untuk ziarah di Ka'bah ataupun mengerjakan yang dinamakan tawaf. Gedekan Abrahah, lamun meni dengan kurang ajar, katanya. Kita akan buat satu bala tentara gajah yang sangat kuat. Nah, awal taun niki, Abrahah sendiri memimpin pasukan gajah dateng ojok Mekah. Mun jauq pasukan gajah saq sanget isiq lueq. Demen sampe leq Mekah, selapuq penduduk kota Mekah bih pelai isiq ketakutan. Onte-onte saq rewot isiq pasukan Abrahah bih tebait onte, harte bende dengan-dengan Mekah waktu nike. Abdul Muttalib, kakeknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalun terutuk atau bait onte saq tebait isiq Abrahah. Napi basen Abdul Muttalib? "Hai Abrahah, tunas onte ke malik, sengaq onte tie milik saya," katanya. Nah, napi unin Abrahah? Heran Abrahah waktu niki. "Hai Abdul Muttalib, mengapa engkau mempermasalahkan hal yang kecil, sementara hal besar engkau tiada permasalahkan?" "Apa maksudmu?" kata Abdul Muttalib. "Onte saq ndaraq hargen, Abdul Muttalib, ie belaku," ie basen Abrahah, "sementara Ka'bah yang akan saya hancurkan, mengapa engkau tidak permasalahkan?" katanya. Nah, maraq niki, onte niki pire leq ajinen, Abdul Muttalib, sementara kami datang bala tentara Abrahah yang begini besar pasukannya, ke hancuran Ka'bah tie sengaq ie doang leq dengan ziarah atau ie doang leq dengan tawaf. Apa jawab Abdul Muttalib? "Hai Abrahah, onte tie timaq saq kedi ajin," basen Abdul Muttalib, "itu adalah milik dan hak saya. Sedangkan Ka'bah bukan saya atau bukan kami manusia yang memilikinya, tapi Ka'bah itu adalah miliknya Allah, bareh Allah ie jagaq." Nah, demen dengah jawaban Abdul Muttalib maraq nike isiq Abrahah, langsung terkejut. Demen dengah Abdul Muttalib, Ka'bah tie adalah miliknya Allah, bareh Allah saq jagaq. Sementara onte niki adalah milik saya, sekalipun harganya kecil, itu perlu saya pertahankan, ie basen Abdul Muttalib. Tidak lama kemudian, dateng bala tentara Abrahah, maraq saq tejelasang di dalem Al-Qur'an, "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول." Dibinasakan, bih temate, dibinasakan semua bala tentara Abrahah oleh burung-burung yang diutus oleh Allah membawa sijil atau kerikil-kerikil saq araq to leq dasar nerake. Demikianlah, awal taun niki ie pun teparan arane Amul Fil atau taun gajah, kejadian maraq saq bih tiang ceritayang niki ie terjadi, ie pun teparan